So ai go, alikiman anga lukuman fu Lutu Media. Sa yee efu u si wan foto fu wan baala e paati anga wan voice taki den e suku en taanga taanga bika a du ogii na a se fu da Apatu kondee. Kon u aliki a voice. Ai, den man, u faya anga u. Den taki efu u si a man ya na Apatu, no wan fu wan teke, u si a tapu pasi u si a man, wan teke a man, a ogii a du na Apatu ya. A ogii a man du na Apatu, ne i si a man e feti, a man lon kibii. Ai. No, man teke a man. Teke a man be libi anga a kee, ma i si, ma a man fon mi a sama te, fon mi a sama te, a fon te a sama dede pii, te a go a data a sama dede pii, no, no, a neti ya na Apatu ya, no, no, ya. I si? Da a man fu u si a man, wan teke a man. U si a man wan si a toli seefi wan teke en. Ma a ogii a du, a du dise. Alikiman anga lukuman fu Lutu Media. Wi Lutu Media meke ala en moiti taanga taanga fu go sabi go moo fawe abaa a toli ya so. Di wi ondoosuku go moo fawe, wi fende a okasi taki anga wan famii fu a sisa di lasi libi. Den piki wi mofu mofu a taki, den nomo taki na a baala a fon mi a sisa meke a tyai a lasi libi gi en. Bika a sisa be e siki kaba, a be abi ati problem pe data be e wooko ne en tapu kaba. I si, di a sani ya kon pasa, a go a data, a tamaa fi en a kon lasi libi. Alikiman anga lukuman fu Lutu Media.